And welcome back, guys, from Chumuguri. My God, what is this? Hurry up, bro. Mera friend, Mister Manwang here. Team khan logot de, see. Khala line de lag thaka manu ase. Kam kura time de napa manu ase tai. Iman bia kotha koila hangsiu. So, this is, we, guys, we are on live right now. Alempom, hello brother, hi. Chumu pra ase, aya, satjon manu etiya join kurise live tu. So, yes. Yes, I saw you there few minutes ago. Kun, oh, Lihomi can eat. Acha, itu side te birai thakise. Moikhan church na, aji office shift kurise to. So, bishi din log pa nai. Office bearers khan te log paise. And this is my grandpa. Oh, last year, Arija. So, and, oh, 36. My goodness. For us, how many was? Yeah, yeah. How are you, brother? Very much fine, eh? Itu side laga manu hi ase moi. Oh, acha, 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 brother. Brother na sister kobo? You will be in Christ. Oh, 49. My God. Acha, acha, thik ase, friends khan para dikhai dibo moi, ekko nohoi, dikhabo de. Sob dikhabi. Yate bishi star khan ase de, star khan hi ase yate. Star, star. Star hi star. Moon ekta duita ase. See, etiya moi nakha age de na, tai khan olop dikhai dibo, round jabo de. Oh, 50. Jana manu khan thakile comment dibi de. See, tai Mister Nyambong ase. Hi. Bosti ki asile? Yoching. Yoching bosti laga ase de. Aro here Ojai Nathan, tai to bosti nokoi thakibi koi ase, chow khai lo koi ase. So, moi la associate pastor de. Youth director, Nevi Madre. So, here president sir, Mister Paiwa from Wakching, and Wangba, the singer de, tai khai ase. So, yate, nam pahori thake, brother. Piao, Mister Piao, moi la youth sabse active thaka manu ekta ase de, chairman. And here, Hoya, na? Miss Hoya, a housewife materials. Yeah. And yeah, no. See, etu ase. Aro yate Nepe, dancer. Bishi dance, tai laga move to bishi viral hoi thaka manu tu ase de, moikhan la youth, na, proud to be with her. So, Apong, Miss Apong, olop olop smile kore, tai la niyom ase etu. Camera aise koile, camera aise koile, olop olop smile kore, kha bhi tai style para kha jai thake. Kha sabo de, jabo ekbar. So, Nepe to bon kuri ase. Nepe, face dekhabi koi ase. Nepe, can I see your face da? Tate jabo? Yeah. And Mister Manbang, the cowboy. Hi. Aro tai to business majote de, moikhan majote, top ekta ase. Hi, yeah. My goodness. Etu here, Easter. Tai to small but effective kore, tai ki koa nisna ase. Beshi active manu, guide kuribo pare, lead kuribo pare, enika manu ekta ase. Tai to Mingnak Shula ase. Chow kha to, tai enika khai. Next to model. Yeah. Next de, star osor de, etiya Pongjo de. Next president. Olop style kore, model to bi ase to, eh, na chue. Olop style kore, camera aise koile, na, ekdam. Kha bi mar jai khai ase. Camera, ha, brother. Chalo, chalo. And see, Tingpei. Gatherers, youth office bearers, gatherers, singer, bishi active. And a fluent manu ekta ase, English to koishe koile, fluent. 80 manu live to join kurise. Thank you so much, each and one of you guys. Moi chow khai lobo etiya de. Eh, the viral girl. Kunuba apni la words lagi ase koi, kotha olop kuribi koi ase. Te tai mukh khan musi lobo koise de. Chow da khaise na tai na, so. Oh my God. Yeah, we are about to reach 100 right now. YouTube, YouTube live, eh? Yeah. So, moi khai lobo etia na. So bless. Instagram te buja nai. Manwang Naga Vlogs. Okay. Hello, bro. Hi. Paiwang ke jane moi. Lohimi. Tai koise Paiwang ke jane. Oh. Okay, okay. Tai ke bi janai dise de. Acha, moikhan ke etia six manu join kurise koile 100 te hit koribo. Oh my goodness, so blessed. Bro, apni khan Monaiting te ahise na? Yes, yes. Monaiting te ahi kena video tinta pathaise tate pra moi de. Aro bishi morom lagise etu jaga toh. Nang, tawa ya yo. Etia charjon manu ahise koile moikhan 100 te hit koribo. About to reach 100. Napare na, dukh paise. Aro gosol kuribi. Wah, apni to moi ke olop tar para jana manu hoila, gosol kuribi koi hisab te. Nai, moi to doctor khan para koise to hapta te ekbar dhulabi na. Moi la gao olop kiba ase na, thik nai na. Etu para hapta te dhulai. Aru winter ke to moina ke enia system de na. Updates jai ase. Bro, sundor maiki dikhabi na. Acha. Aya, Nepe dikhabole eman request kuri ase. Ya viral girl dancer ke sabo mon ase koi ase. Tai tate pra. Guwahati pra, Guwahati. Dekhai dilu. Oh, oh. Sir Deep Saikia bi join kurina ase. Oh, thank you. Thank you. Sir, gosol kurina birabi de. Aro reporter ase koina etu dress same same lagai na nabirabi to, please. Aro time time te gosol kuribi. Tai pra koa ase to, kosol kuribi. Oi, ekin nisna ase, tui bi nadhulai, moi bi nadhulai. Kon sa komdi? Next time ahile moi jun alag alag khumao de, moi to kosol nakura manu khumao na paro. Next trip. Aro guys, oh, 101 manu join hoise. So guys, etia live te kiman manu join kuri ase, apni khan koi di ase tu. With Sir Deep Saikia, etia tai comment te play kura manu, reporter to moi jon milai kena tour ekta jabole ase. And mohan la destiny to Kolkata hobo. Kolkata 3-4 days karne mohan tate jabole plan te ase. Aro tate jaise koile na, mohan sob karne important information to ahibo de guys. Thank you for visiting Monaiting Naga Gaon. Okay, Monaiting pra koi ase. Beshi morom lagise, pongjise, aro pongjibo. Aro Wakching Wanching khan beshi manu log paise, log pai na, yes. Tahan tu hosa bi mohan la bosti la khun mangso ase. Enia koa bi beshi paise de. Apni khan koa nisna he tahan bi koi na thakise. Tahan beshi appreciate kurise aro. Khai lobi, bro. Okay. Acha, apni khan ke etu bi janai di asile. Chalo, nai. Video la ase to. Hello, sir. Alem Pom, hopefully wedding. Okay. Ena club. Club ka ying lak to ba? Hai, ya to, itu dah. Oh, okay. Thank you. If possible, come to Kefri. Acha. Kefri de ini ase, mohan aha na. Mata jaga de ahi de. Matile ini pun de ja. Hi, Tinglem, hello. Nokbo Pom, good morning. Good morning, sir. Sai thakibi de, round block aro jabo. Face dikhai dibo. Moi la friends khan. Manmang. Tui ke sabole mon ase koi, Manmang. Maiki jani hobo niki? Manmang koi koi ase. Say hi. Hi, hi. Hello. Mister Manmang ase, moi la friend. Tai toh working chokra ase. Aro moi jun bi aji ahibo parise yate na. Iman diri hoise de. Aji eman khusna. Yeah, yeah. Soup base. Mo soup ekta kari kena na. Yeah. Mo lo. Acha. Good evening from Mokokchung. Good evening. Aro kerung shop. Ila ase Chumoukedima town, Golio. Sani isa office chef sha, youth office chef sha. Kya sha? Yes. Kiba ekta ase? Chumo city. Yes, beshi gorom ase de yate bi. Khabi, khabi, khabi. Khabi, khabi. Moi mane gao. Moi de mane gao. Bisi bhat khaise de. Man, iti na kuna ke bishi khushi pai na manu khan. So, tai la Instagram la link moi apni khan opor te janai dibo. So that apni connect hobo karne na. I'm moving out to the, the way, yeah, yo. Center mein baithega. Sit, sit, sit. So, dancer means nipi nu tai ase. So, apni la Instagram, yeah, YouTube. Instagram tu ki rakhile? Disa Aomishu de, Disa Aomishu de, tai laga Instagram la link, page dikhai di ase. Sabi do, apni khan sai lobi de. Etu follow koribi apni khan de, please. Ki ase? Spell koro. D E S H A A O M E S H U de. Ko? Tai la etu Insta ke follow koribo paro de. Moi See, tai la dance la khan enia pabo. Etu wala, etu wala la ase. So you guys can follow. Kini live tu kini ase? Koi dibo. Moi bhabishe Insta la live ase. YouTube la live ase. Aro ki manu iman join kurina ase, ki koi dibo? Eh, moi sorom. Question bishi hota karne tai sorom pat pat laga manu ase na, to tai sorom lagi ase. Etu ase. Anyway, etia koa Disa Aomishu na, tai laga Insta laga page ase. You guys can follow. Enjoy koribi aro tai la show reels khan di thake, short short reels khan na. So ena korishi koile to bhal hobo de. Thank you for support. See, hi brother, your video is amazing and hardworking. I'm so happy to watch it. Thank you. Thank you so much. Where's beautiful girl? Beautiful girl is here. Dancer, eh? Thank you so much. Lopa was. Hey, acha, Singba. Bro, please tell her. Tell her to dance now. Kam karne mohan bishi dukh pai ase. Next time dance koribo na. Aji to bishi dukh paise, gorom bi bishi lage. Wow, so pretty. Thank you koi ase de. Ki kai ase koa aro? Chao guys, mane jana chao. Hey bro, hello. Tai gusu nukure, etu karne gusu kuribole aro invite. Kotai ko. Life ja partner wa eti lai na mo. Simba tingle. Show me your girlfriend. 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 Oh, tate ase, side te bohi. Maiki friend ekta ase, bole girlfriend kobo pare to, girlfriend. Relationship. Camp bitor te. Oh, camp bitor te, yeah. See, kam kuri ase, moi kam kuri ase. Te kam youth karne eman heavy kam kuri ase. See. Extra hoile katibi, eku nohoi. Ki katibo? Bishi kam ulabo. Hoi jabo. Tikam kharo nai na. Eh, tika kom na. Tika la nai. Mitha, mitha tu ase. Nai, nai, nai. Tika nai. Khotom hoi jabo. Eh, moi la cap koi, man bang. Ay, tingin po tayo. Pili ko, bisi na ito dito. Nagpain na, huli na. Nang tau boi ya. Piche wala, piche wala kiba kori dibi. Aya, see. Pura manu yate kam kurina busy hoise do. Chun, chun, chun. 90s, 90s, 90s. See. 1 clock na? Aro apni khan ke frame ekta dikhai dibo moi. Mohan etu frame saile bishi morom lage, guys. Etu frame toh Zuko Valley te khicha ase mohan, Zuko Valley. Mohan la team khan yate khan ja na. Bishi morom lage ase etu dikhi kena. Opor te tokta te maribi. Etu kom dibo. To hawa ahibo lage. Tokta te, tokta te. Fari tang pen pi mam. Where is Onya Wanpan? Onya Wanpan aji aha nai. Bro, what are you working? Mohan etu office shift hoise aji na. KBBTC la, so tate kam kuri ase de. She doesn't want to stay with you. Yeah, ulai ase. AC nishina ase ba opor ba nai na, fan duta aro nije jai ahibo. So guys, live tu yate end up kuri dia ase de. Moi kam olop kuri lobo. Eneka hai phone chui thakile to manu bi thaki napao na. So, etu logor te ekbar he ahi ase, so, tai khan logor te olop cooperate kuri lobo. Eneka na live te bi ahibo, video bi pathai thakibo. Keep supporting by like, subscribe and share, and thank you so much for joining live with me. Bye, bye guys, and bless you all. Bye.